Igan ndr ñaiño tigele kel liga man ñaŋara ñaŋororo. E kan ñaga fatu ñel li ñagi wat Đəmwarəŋ ta. Na ñage bak ca Đəmwarəŋ ano. Na ñari come ñaliñi. Ata termi e ciro wale niño. Na ega wate tendi tendi gan woni. Kajwa ŋuli ñi ŋal Marəŋ au huruf. Mumkin alo ge ŋwarđa. Au ŋo wat fil YouTube. Ashan durus no igan aciro. Ilji lele tabea. Nanoŋ. Lan ne ta ajo ŋuli ñiŋo per ŋe, ajo ŋuli ñiŋo laŋa, an taro atal ŋe te agira Đəmwarəŋ. Figa nigir tene ñaŋ pref, ñel di ñage bagi ca Đəmwarəŋ. Na yaga termi ca Đəmwarəŋ no ñalo la ñande ñel ñage ŋe te com. Fa algal mar ŋuli ñi, ŋera calo rwa. Ređen đen ŋal marlon. Fa zama ñagal ŋe tetinu. Ŋuli ñoro do iŋa ŋal Marəŋ ŋado era tegal can. Đen ŋal marlon. Yani 29 harf. Fa ega ta alma ñaterniño. Nalagirir, nala bak terña na lwar đa girir karasa jama. Karasa ña muhim yartal karasa, yartal ŋalme, na tawar du. Fa ñen ŋara. Teba ñen nuli leđel ŋeto Marəŋ kaman. Arwati inu عندنا كده دروس عشان nuli am yedniyo. Na leđel للمتخصصين كمان في التصوير والفوتوشوب. Alwat kaman aliđi yani durus đi roda au ala suriya yani ain na laŋan nain nəŋan ndr du laŋal linu yani aliđi شكل أفلام đi كرتون عشان yerni yerni kaman yabania yerni كرتون كمان. Figa tarmi cirta warnu ñal bak tarano. Fa ala lagirir lagirir đanrađi au đar ŋe đanrađi ŋene ŋene ŋapi. طيب. Taib. Ñagaundr ta ŋuli ñi al mariŋini ŋero fil Inglizi wala ay, ممكن يكون فيه wala gama taŋ, lakin ŋuli ñi ŋa. Ŋa ga ya ŋa wa ŋa ŋoge de tia ŋa, kata ñaonda toŋo pe ŋuli ñi ŋal mariŋini ŋo je ta ŋa, ŋa. Taib. Alga lenjir ŋorota. Ñaunda ta surasi. Ñaunda ta surasi waŋi. Taib. Zaman ñawanda ta wani. Yuwar jenta. Ŋina. Ŋina. Yuri mataŋ yawata teŋeni. Yuri matataŋ ya mataŋ yoma. Yawata teŋeni. Ni yuri mataŋ yawata ta ŋina. Ŋina. Taib. Ala lagirir. Igal ñagiri ta ten sharia tayidu. Zaman ñawanda ten gatata ŋando gerṯo ŋina ŋabəco na ŋando gafo nəwarra. Igal ŋoro juteŋ ŋando gerṯo ŋina ŋabəco na ŋando gafo nəwarra. Yani mumkin latata ŋando au ŋallo au callo zai ma galo wata. Yani macikar ŋallo. Nəgerə tu ŋini, au ŋina, au ŋini ŋəbəco. Na man macik wa na ŋallo kaman kafo nəwarra. Zaman ña ŋeton warra, ikansi ire yafo. طيب. Alagirir kaman. Kata ŋando karmuta yaŋala na. Ate shanuŋa kadru kauna. Na da zair. طيب. Keda kamu pet ke? زي ما ña yawandata. Ŋando garəmṯa yaŋala na ŋina ŋarəmṯa yaŋala com. يعني yagəri təŋ. Ŋando garəmṯa yaŋala na ŋina ŋarəmṯa yaŋala com. زي ما ña yandata. طيب، armi atərnio. طيب. طيب. Kaṯaṯa ŋina ŋabara nda ŋəno anu ŋwolia. Ŋina ŋabara nda ŋəno anu ŋwolia. طبعا ile kaṯaṯa ŋando garəmṯa yaŋala. يعني maji ko na ŋalo garəmṯa yaŋala. Na ŋina ŋarəmṯa yaŋala com. Ata ŋini ŋoŋo كمان ŋarəmṯa yaŋala com. Ŋina ŋabara, أو ŋini ŋabara, nda ŋəno anu ŋwolia, ata ŋəno anu شنو؟ Ŋwolia. اللي هو ال lion والأسد. طيب. Armi yatənio. Kaṯaṯa ŋina ŋame, ŋen ŋanṯa ŋamađaṯa ŋando na ŋarəmṯa đwala com. Ŋina ŋame, ŋen ŋanṯa ŋamađaṯa ŋando na ŋarəmṯa đwala com. Ya, aŋwani طبعا ure mataŋ yawaṯaṯa ŋame, يعني مفروض يعني ŋena ŋwardanta ŋaŋəra. لأن kwaŋ kame, kwaŋ kame ŋi kisini. Kwaŋ kara gandan sini. لكن ure mataŋ yawaṯaṯa, يعني kwaŋ kame, أو ŋina ŋame. يعني ŋame معناه ŋaŋəra. Kaṯa ŋina ŋame, ŋen ŋanṯa ŋamađaṯa ŋando, يعني ŋaŋəra, عشان ŋamađaṯa ŋando, na ŋarəmṯa đwala com. ف đwala طبعا زي ما ljiri ŋe tororo. Đwala iria, ego, yaŋala, lara, lutrua, المهم kwaŋ lalo li, lo jin đwala di. طيب. Igal ñagəri ṯalṯal. Lomanto. Igandri ṯiṯa innu ŋuɽiñ ŋi ŋawajinṯa ŋagolra, ŋagəta. Ŋagolra, ŋagəta. طيب. طبعا si warṯənu ŋina yawandata. Kaṯaṯa ŋando gertu ŋina ŋabco, na ŋando gafon warra. Ŋando gertu ŋina ŋabco, na ŋando gafon warra. طيب. Ŋando garəmṯa yaŋala, na ŋina ŋarəmṯa yaŋala com. Ŋina ŋabara nda ŋəno anu ŋwolia. Ŋan yagəri təŋ. Ŋando garəmṯa yaŋala, na ŋina ŋarəmṯa yaŋala com. Ŋina ŋabara nda ŋəno anu ŋwolia. Ŋəno anu ŋwolia ŋwəse ji ŋwolia. طيب. Ŋina ŋame, ŋen ŋanṯa ŋamađaṯa ŋando, na ŋarəmṯa đwala com. Yan yagəri təŋ. Ŋina ŋame, يعني ŋin ŋaŋəra. Ŋen ŋanṯa ŋamađaṯa ŋando, na ŋarəmṯa đwala com. Bur ñagəra ciṯia. Ili kelle totur marada damte nil gamter. Arlo pada jidr təŋ. ف ega tiña bak tagnan zemi iga oro innu tiña ñoro ati ŋuɽiñ ni nani ŋal mor. من أول يعني. زي ما ñagala ŋetinu alga mor ŋuɽiñ, inga ŋal moraŋ من a, ba, ci. Di, ti, đa, e, e, a, af, ak, i, ja, ka, la, ma, na, ña, ŋa. الحروف ŋine ŋi, أو ŋuɽiñ ŋine ŋi. Werña ŋa. Ega tiñagəra ciṯia. Na كل ما tiñagəri liŋul ciŋul ciṯia mutu wala. Idan lijil lajo ŋuɽiñ ñaro kwa ŋuɽiñ ñinano. Abaña tiñagəra ciṯia. Ŋene laŋarti.